아? 내가 되나? 아? 我不知道。 계산을 만들어. 그 제가 다 사진 하고. 跟你这个班儿。上去这个。ཨ། ཅི་མོ་ལ་ཁུ་ཅོ་ལི་ཁ་ཏོ། ཨ། ཨེ་ཐེངས་སྐོར་ཞིག་ཙོག་མེད། ལོ་ནི་ཁ་ཨ་ཡ་གྲོང་ཚང་ལོ་ནི། 好，挺好。 最好大个人。看到你，看到。好，大概是。